Hey, you! What? No, no, no! Oh! Oh, no! Oh, no! Holy moly! A few moments later. Aha! Huh? Hey, you! My gosh! Hey! Holy moly! Oh, boy! Oh my gosh! Aha! Aha! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. What? No way! Oh, no! Oh, no! Hooray! Hooray! Oh, no! No, no, no! Holy moly! Oh my gosh! Oh, no! Get out! No way! Aha! Huh? Hey, what happened? Oh, man! Go, go, go! Yoo-hoo! Oh, no! Oh, no! Aha! Oh my gosh! What? Oh my gosh! Oh, no! No! Yoo-hoo! Oh! No, no, no! Aha! Hoo-yah! Wow! Oh! Hey, you! Hoo-yah! Hey! Hey! Oh, no! I don't know. Oh, come on! Oh, no! Oh! Aha! What? Okay. Come on! Come on! Hooray! Hooray! Okay, let's go. No! Oh, no! Hey, what happened? Woo! Uh-huh. Woohoo! Holy moly! Woohoo! Come on! Woo! Yeehaw! Yay! A few moments later. Wow! Come on! Yay! Woo! Yahoo! Hooray! No! I need help! So sorry. Hey, you! Thank you! Oh, boy! Oh, man! Hey, you! Hey! Okay. Hey, you! Oh, no! Oh, boy! No, no, no! Come on! Aha! Hoo-yah! What? What? Holy moly! What the hell? No! Holy moly! Oh, boy! Oh. Uh-huh. What? What the hell? Oh, no! No! Come on! Uh-huh. Okay, let's go. Oh, man! What the hell? Hooray! Thank you! Yay! Come on! Yay! Huh? What the hell? What? Yeah! Hey! Huh? Oh, no! No, no, no! Hey! Stop! Hey! Hey! Yeah! Hey! Stop! No! Oh, no! Oh, no! Aha! What the hell? Huh? Oh, no! No, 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 no! Hey, you! Yay! Okay, let's go! Oh, no! What? No! Hey, what happened? No, no, no! Woo! Hey! Huh? Hey, what happened? Yay! Thank you! Okay, let's go! A few moments later. Yay! Oh, no! Huh? So sorry. What? What is that? Oh, no! Hey, what happened? No, no, no! Huh? What is that? Wow! Aha! Hoo-yah! Holy moly! Yeah! Yeah! Hooray! What? What the hell? Oh, no! No, no, no! Oh, no! No! Holy moly! Woo! Uh-huh. Hooray! Woohoo! Okay. Wait a minute. Hey! Oh, no! Aha! Hooray! Yay! Woo! Hooray! Hooray! Huh? Hey, what happened? Oh, no! What? Hey! Oh, no! Yeah! No! Yeah! Stop! Stop! No, no, no! Yay! Hey, you! Oh, no! Holy moly! Huh? Aha! Yay! A few moments later. Hey, what happened? Hooray! Wow! Thank you. Okay. Okay, let's go. Yeehaw! Hey, you! Okay. Woo! Holy moly! Oh! Uh-huh. Huh? No, no, no! Hey, you! Huh? What is that? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Oh, man! Holy moly! Woohoo! Yay! Yeehaw! Oh! Holy moly! Uh-huh. Uh-huh. Hooray! Uh-huh. Woo! Oh! A few moments later. Woohoo! Uh-huh. Yay! Huh? Oh my gosh! Okay, let's go. Okay, let's go. Huh? Oh no! Hey! Ooh, what's it? Oh! Oh, okay, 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 okay. Woohoo! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Wow! Woo-hoo-hoo-hoo! Yahoo! Hey! What? Oh no! Huh? No way! Hey! I'm sorry. Okay, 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 okay. What? Oh no! Let's go! Go, go, go! Yoo-hoo! Hey, you! Stop it now! Hey! Stop it now! Hey! Hey! Oh, boy! Huh? What the hell? Oh, no! Aha! Aha! Okay, let's go. Ooh. Oh, okay, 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 okay. A few moments later. What? Oh no! Hey! What the hell? Hey, you! Oh, okay, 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 okay. Here we go! Oh! Aha! Oh, okay, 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 okay. What? What's this? Oh, boy! Wow! Hello! Oh, okay, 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 okay. Thank you, thank you, thank you! Okay, let's go. Ooh. Hey, you! Yay! Yay! Woo, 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 woo! Oh, boy! Yippee! Oh, okay, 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 okay. What? Oh, man! Wow! Oh my gosh! I have an idea. Aha! Oh, okay, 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 okay. Hooray! Hey, you! Hey! Huh? Hey, what happened? Ayu, bari ko khirba, ayu, bari chawle khairba. Oh, okay, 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 okay. Let's go! Yeehaw! Go, go, go! Woohoo! Ooh. Hey, you! Woo, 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 woo! Oh, boy! What? Oh, man! Wow! I have an idea! Hey, you! Woo, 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 woo! Yoo-hoo! Oh, okay, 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 okay. Oh, boy! Okay, okay. Oh, man! Holy moly! Hey! Holy moly! Yum, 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 yum. Oh, no! Hey, what happened? Hey, you! Yeah, you, man! Uh-oh. Hey! Oh, no. Holy moly! What's this? Oh, no! Oh! Oh, no! Hey, what happened? Oh, hell no! Holy moly! Hey, yo! What happened? What's this? So sorry. Don't worry. What? Oh, no. Aha! Okay. Get out of here. Thank you. Holy moly! Bye. Oh. Holy moly! Uh-oh! Aha! Oh. A few moments later. Aha! Come on, let's go. Holy moly! Come on, let's go. Good job. Aha! Yeah, you, man. Thank you. Yeehaw! Yum, yum, yum. I want some. Yay, yippee. Thank you. No problem, Dave. Hey. What's this? Oh. Holy! Oh, wow! That's just amazing! Oh. What's this? Hey, you. Huh? Uh-oh! Hey, what happened? Oh. Uh-oh! Okay. Yeah! Holy moly! Aha! Yeah! Yeah! Holy moly! Good job! Uh-oh! Oh no! Holy moly! Yeah! Hey! Okay. Come on, let's go. Holy moly! Woohoo! Oh no! Uh-oh! Holy moly! Holy moly! Uh-oh! Oh! Aha! Yeah! I want some! Yeah! Oh no! No, God! Holy moly! Yeehaw! Aha! Huh? Oh no! Uh-oh! Hey! Holy moly! Aha! Oh, wow! That's just amazing! Woohoo! Holy moly! Wow! Oh! Oh no! No! What? Hey, what happened? Hey, you! No, no, no! Hey! Hey, you! Holy moly! Come on! Hey, what happened? What's this? Hey, you! Hey, you! Woohoo! A few moments later. Hooray! Woo! Ho, ho, ho! Okay, let's go. Yeehaw! What? Oh, man. Hey, you! Uh-huh. Holy moly! Aha! Come on! Yeah! What? I need help! Hey, what happened? Aha! Okay, let's go. Yeah! Yeah! Aha! Hey! What? Oh, wow! Okay, let's go. Woohoo! Come on! What's this? Come on! Hooray! Hooray! Woo! Thank you! What? What the hell? Yeehaw! Oh my gosh! Oh no! Hey! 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 Yoo-hoo! Go, go, go! Come on! What the hell? What? Oh no! Hey, you! Hey! What? Huh? Hey! What the hell? Oh no! Ow! Oh no! Hey! Hey! No, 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 no! Oh no! Ow! Oh no! Oh, man! Hey, what happened? Oh no! Okay, okay. Come on! Oh, man! Let's go! Ooh! Oh no! Oh my gosh! Oh boy! Thank you! Okay, let's go! Aha! Oh! Hey, you! What? Woo, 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 woo! Thank you, thank you, thank you! Okay, let's go! Bye-bye! Holy moly! Aha! Yeah! Woohoo! Aha! Holy moly! What's this? Wow, it's magical! Yeehaw! Woohoo! Aha! Wow! Good job! Wow! Aha! Yeehaw! Woohoo! Oh. Good job! Oh no. Hey, what happened? Aha! Hey! Huh? What's this? Huh? Holy moly! Aha! Huh? What is that? Oh no! No! God, please, no! Holy moly! Aha! Hoo-yah! Oh no! Holy moly! Aha! A few moments later. Aha! Yeah! Aha! Aha! Yeah! Woohoo! Holy moly! Oh, wow! Yeah! Yeehaw! Woohoo! Wow, it's magical! Aha! Oh. Huh? Yeah! Huh? Oh. Aha! Holy moly! What is that? Oh. Yeah! Aha! Woohoo! Huh? Hey, what happened? Oh, no! Holy moly! How dare you! Oh, no! Huh? Hey, stop, stop! What's this? Huh? Holy moly! Wow, that's just amazing! Aha! Yahoo! Woo, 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 woo! Oh. Oh, no! Wow, it's magical! Woohoo! Huh? What is that? Oh, no! Oh! Hoo-yah! Oh, no! What? No! Oh, no! Huh? Oh, no! Holy moly! Hoo-yah! Yeehaw! Hoo-yah! Woohoo! Hoo-yah! Uh-oh! Holy moly! What's this? Wow! Hey, what happened? Aha! Uh-oh! Hey! Yeehaw! Aha! Holy moly! Yeah! Uh-oh! Yeah! Oh, no! No, God! Yeah! Ah! Ah! 2,000 years later. Oh no! No, God, please, no! No! No, God! Yoo-hoo! Oh. Oh, boy! Go, go, go! Aha! Okay, let's go! A few moments later. What? Huh? Hey, what happened? Holy moly! Huh? Oh my gosh! What? No way! Oh no! What? What the hell? Oh my gosh! Oh, no! Go! Huh? What the hell? Oh, no! What? No way! Ooh, what's it? What the hell? Oh, no! Go, go, go! Oh, man! Hooray! Hooray! Huh? Ooh, what's it? Hey, what happened? Oh my gosh! Huh? Oh. Oh my gosh! Woo, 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 woo! Oh, man! Hey, what happened? Oh. Bye-bye. Huh? What the hell? Oh my gosh! Oh no! Hey! Uh-oh! Hey! What the hell? I'm sorry. Oh! Hey, you! Aha! Thank you! What? Oh, no! Aha! Oh my gosh! Oh my gosh! Ooh, what's it? Hooray! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Hey! Aha! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Hey! What? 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 Huh? Oh! Oh my gosh! Oh my gosh! Go, go, go! Here we go! Yippee! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Yoo-hoo! Here we go! Go, go, go! Woo! Oh, okay, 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 okay. Come on! Go, go, go! Okay, let's go! Okay, okay. Hooray! Hooray! Oh my gosh! Wow! Wow! Oh! Aha! Go, go, go! A few moments later. Here we go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Yay! Let's go! Cool boy! Ooh. Okay, okay. Let's go! Go, go, go! Here we go! Oh, okay, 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 okay. Yeah! Oh, boy! Woo! Yeah! Okay, let's go. Oh my God, oh my God. Holy moly! Oh, man! Oh my God, oh my God! Holy moly! Oh no! Run away! Run! Run! Hiya! Hooray! Yeehaw! What's this? Aha! Hoo-yah! Yay! Woo! Hooray! Woo! Yay! What? Hooray! Woo! Holy moly! Uh-huh. Oh. What's this? Wow! Wow! Woohoo! Oh. Okay. Woo! Yay! Holy moly! Wow! Hey, you! Okay. Yay! Hooray! Hooray! Wow! Uh-huh. What? Woo! What? Oh. Hey, what happened? Hey, you! Yeah! Yeah! Oh, no! Hey, what happened? Uh-oh! Hey, you! Hey! Yay! Oh, no! Yeah! Yeah! Hey, you! Oh, no! Aha! Woohoo! Yahoo! Yeehaw! Holy! Yahoo! What? What's this? Woo! Oh, no! No! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey, what happened? Holy moly! moments later. Hooray! No, no, no! Yeehaw! No! No, no, no! So sorry. Woohoo! Yeah! Good job! Woohoo! Hey, what happened? Holy moly! What is that? A few moments later. What is that? Holy moly! Yeah! Hey, you! Come on, let's go. Holy moly! Oh, no! What is that? So sorry. Hey, what happened? Oh, no! Help! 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 Uh-oh! 2000 years later. Come on, let's go. Holy moly! A few moments later. Woohoo! Uh-huh. Woo! What? Holy moly! Hooray! Uh-huh. Oh, wow! That's just amazing! Okay. Woohoo! Uh-huh. Yay! Woo! Okay. No, no, no! Aha. What the hell? What the hell? No! Hey, you! Hey! Hey! Stop! Hey! Hey, what happened? Yeehaw! Hey! Oh, no! Hey, you! Yeah! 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 Oh, no! Come on! Hey, what happened? No! Hey, you! Oh, no! Hey! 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 Hey, you! What? Oh, no! Hey! No! Hey, you! What the hell? Wow! A few moments later. Hooray! Okay. Wow! Woohoo! Hooray! What the hell? Oh, no! No, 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 no! Hey, you! Hey! Hooray! Hey, you! Woo! What the hell? Oh, no! Oh, no! Hoo-yah! Hoo-yah! Woohoo! Yay! Ho, ho, ho! Aha! Okay, let's go. Hoo-yah! Woo! Holy moly! What the hell? Ho, ho, ho! Holy moly! What the hell? Hey! Oh, no! No, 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 no! Yeah! Yeah, no! 2000 years later. No! Oh! Good job! No, no, no! Holy moly! Hello! Hey, what happened? Hey! Oh, no! Uh-oh! Hey! I need help! Oh, boy! Hey, you! Oh, man! Come on! Holy moly! Oh, man. Hoo-yah! Yay! Holy moly! Oh, boy! What the hell? What's this? Oh, my God! Woo! Yay! Come on! Holy moly! Woo! Hey! A few moments later. Wow! Thank you! Bye! What? Hey, you! Oh, boy! What the hell? Hey, what happened? What? Oh, no! What? Hey, what happened? Oh, no! No, no, no! Hey, you! Hey, you! Oh my God! 2000 years later. Woo! Holy moly! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh, boy!